Amen. Oaralapen ei padahk menseng wet, oaralapen mahsanih popohl en Koht. Popohl en Koht. Nan rongamwahu en Ioanes irelaud 16, irelaud 16, Sises kasalehiong kitail soahng siluh. Keieu, e sansal me Sises kaukaweidkihong nah wahnpoaron ko, de sapwellime wahnpoaron ko, duwen Ngehn Sarawi e pahn ketido oh wia arail sounkamwait. Keriau, e sansal Sises pil kasalehiong irail me ni ansou me re pahn peki mehkot ni mware, e pahn pweiong irail. Kesiluh, ih me kitail pahn ehupene ki rahnwet. E koasoia popohl en Koht. Eri ire pahieu me I men kihsang nan ire wet me I kamehlele me inenen kesempwalohng kitail, mehlel kitail kan me momourki mour wet, mour en souleng. Pwehki kitail koaros kamehlele, oh I kamehlele me kitail koaros wehwehki me mour en souleng e sohte wia mour mengei ieu. E wia mour apwal ieu. Ni ansou me kitail mihmi nan sampah, sohte soangen kasongosong de sohte soangen kederepw laud me kin lelohng kitail. Ahpw ni ansou me kitail sokolong de wiahla souleng men, a likamwete atail mour wukidekda. Soangen kasongosong kan pwarada, soangen apwal kan lelohng kitail. Soangen kan me kitail sohte kasik me pahn kak kohsang rehn irail kan me kereniong kitail pil kak, pil lelohng kitail sang ni koasoi de sang ni soangen koasoandi kan me kin wiawi sampah wet. Ahpw rahnwet I pil men kapwurehiong kitail duwen Sises ah koasoiaiong nah wahnpoaron ko me ahi popohl, I kihdiong kumwail pwe en kak sewesei kumwail. Keieu, ire me sansal nan ire wet e koasoia de Krais iei popohl. Pein Sises koasoia, I padahkihong kumwail mepwukat pwe kumwail en ahneki popohl ni amwail miniminiong ie. Okay? Krais iei popohl. Ma soh, kaidehn soangen popohl me I nsenamwahu kisin ansou, a nsensuwed mwurin mwo, de madamadau laudkihla dahme wiawi. Popohl me Krais kihong kitail, popohl ieu me inenen tohrohr mehlel. Popohl ieu me pahn kahrehiong kitail en kak powehdi soangen kasongosong kan koaros. Popohl ieu me kitail pahn lelohng nan apwal me kitail medemedewe me inenen laud sang kitail, kitail pahn kak ahneki meleilei oh kak powehdi pwehki Krais me kihong kitail popohl. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kitail sohte kak ahneki popohl wet ma kitail sohte pahn wiahkihla Sises atail Kaun oh Sounkomour. Ma kitail pahn mihmi nan sampah, sohte mourki mour en souleng, kitail pahn sohte wehwehki popohl wet me mihmi rehn Krais. Ma kilang soangen wiepen meleilei de popohl kei me sampah, soangen ohpis kan pil wiawihda pwe en kak sewese aramas en kak meleilei de ahneki meleilei de ahneki popohl. Ahpw soangen popohl pwukat de soangen meleilei pwukat e kin mwotomwot. I pahn karasaraski ohpis ieu me inenen mwahu mie Pohnpei, mental health. Ahpw dahme re kak ehu kihong kitail, e wia, e kihong kitail popohl de kin kihong kitail, kitail nsenamwahula kisin ansou kis, a mwurin ansou kis kitail pil pwurehng pwuralahng dahme kitail mih loale. A ih kaidehn soangen popohl me Koht men kasalehiong kitail de Sises men kasalehiong kitail met. Ioanes irelaud 14, iretikitik 17 mahsanihong kitail, I kihong kumwail popohl, pein ei popohl. Ma kilang e koasoia pein ei popohl. Kitail sohte kak ahneki popohl ma kitail sohte ahneki Krais. Pein ei popohl me I kihong kumwail. I sohte kihong kumwail nin duwen me sampah kin wia. Kumwail dehr nsensuwed oh pahtou oh masak. I kamehlele me iei popohl wet me kahrehiong tohtohn souleng kan, mehkihla Krais, ahpw sohte wiahki mehkot ni arail mihla nan kalokolok laud. I kamehlele me iei soangen popohl wet me kahrehiong souleng kan me momour lel de rahn wet kehkehlail de pwehki re mendahkihla ngilen aramas, koasoandien aramas, de wia kau kan me aramas kin wiahiong irail, ahpw re nannantihla mwohrail pwehki re ese me dahme re pahn lella ie e mwahusang dahme kitail mihmi loale. I kamehlele me pak tohto kitail kin lelohng soangen, nan soangen kasongosong kan me ekei pahn koasoia, ah, pwihn en mwemwehda me re souleng de re mwahu. I ese lahpen, lahpen kin pirap rahn teio me soang ko. Lahpen kin sakau, lahpen kamam sakau, lahpen sumok lahpen. Soangen suwed kan me kitail wia mahs ko, aramas pil kin kawehkin kitail me kitail sohte kak wekila pwe kitail aramas kei. A Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me kitail kohdohng rehn Sises, kitail wiahla aramas kapw kei. Kapw. Wehwehki a pahn duwehte sidohsa kapw pwoat me peidis, kaidehn used car ka, ahpw kapw mehlel me ahpwtehn kapidoisang nan shop me saikinte aramas dake de pil drive-i de pil tangahki pohn ahl kan. Soahng koaros kapw, men mahs mwomwalahr, ahpw soahng koaros wialahr mehkot kapw. Mehlel me kitail mihmihte nan paliweratail, kumwail kilang, kilang ohl Indianohte men. Sounpar 20 samwalahro pil duwehte lahpen pil Indianohte men. I kak kilang wei kilang me iei Indian men. Eh, de lahpo. Ahpw popohl me Krais kihong kitail, mendahte kitail mih nan paliwarohte, kitail kak ong kasongosong koaros me lelohng kitail. Sohte mehkot me kitail sohte kak ong pwehki Sises koasoia, ma ei popohl I kihong kumwail, kaidehn me sampah kin wia de kihkihong. Eri kitail en dehr nsensuwed oh pahtou oh pil masak. Rom irelaud 5 iretikitik 1 mahsanih, eri ni atail pwunglahr rehn Koht pwehki atail pwoson, kitail ahnikiher popohl rehn Koht sang rehn atail Kaun Sises Krais. Kumwail kilang, ni ansou koaros me kitail wadek popohl en Koht, Krais pwarada loale. Pwehki kitail sohte kak ahneki popohl ma kitail sohte ahneki Krais loalatail. Ihme I koasoiahn kapwan me Krais equal popohl. Ke sohte kak kihsang Krais nan popohl. Souleng koaros me momour rahnwet wehwehki me Krais iei ahi popohl. Eri mendahte ma aramas pahn kaluwete ie de wia kawe ie de koasoia soahng likamw kan, I pahn kehlail, pwehki I ese me ahi Koht mwahngih ihs ngehi, dahme I kin wiewia. I sohte pahn katapanki dahme lahpo nda, a I pahn katapanki dahme Koht pahn koasoiahkin ahi mour. Sises iei popohl, the Christ Jesus iei popohl. Pilipai irelaud 4 iretikitik 7 mahsanih, eri sapwellimen Koht popohl, me inenen laudsang uwen atail dehdehki. Eri mendahte ma madamadau laud ieu kohdo rehi, mendahte, oh, uhdahn sohte emen kak sewese ie de sohte mehkot kak sewese ie. Kitail en wehwehki me popohl me Krais ketkihong kitail e inenen deila mehlel ong kitail en kak powehdi dahme kitail mih loale. Eri koasoia sapwellimen Koht popohl me inenen laudsang uwen atail dehdehki, ahpw pahn nekinekid mohngiongomwail oh pil amwail lamalam rehn Krais. Popohl me Krais ketkihong kitail, ih me pahn sewese kitail pwe kitail en kak powehdi kasongosong kan, powehdi kalokolok kan oh sinsile atail madamadau pwe kitail en dehr lohdiong nan kasongosong kan. Ire keriau, e mahsanihong kitail me sampah pahn kalokei kumwail. Wehwehki me ni ansou me I wiahla souleng men, I sohte pahn pitsang kalokolok, pwehki ahi mihmihte nan sampah wet: me diren lokolok, me diren nsensuwed, me diren pahtou, me diren kapwunod. Kitail pahn lelohng kalokolok rehn souleng ko. Kitail sohte kohdohng, ekei kin medemedewe me I pahn kohla souleng lap pwehn uhdahn pitsang soahng koaros. Eng, kitail pitsang dipatail, lokolok me kitail mihmi, kehnaudek me Sehdan kihong kitail. Ahpw ni ansou me kitail wiahla souleng men, Sises men koasoia, re pahn kalokei kitail, re pahn kawei kitail, re pahn kasongosongei kitail. Israel, sampah, ahpw kitail en ahneki popohl pwe Sises kalowehdier soahng koaros. Iohanes irelaud 5, iretikitik 19 mahsanih, ma kumwail kisehn sampah wet, rong mwahu, ma kumwail kisehn sampah wet, eri sampah wet pahn poakohng kumwail, duwehte e kin poakohng nah kan. A nan rong mwahu met, a I pil kumwailda sang ni sampah, eri kaidehn kumwail kisehn sampah. Ihs me wiahier souleng? Kauwada peh. I wanna see. Ma ke souleng men, really? You think you're a Christian? Raise your hand. Ihs me wiahier souleng? Kauwada pehmwail. Ma kumwail namenemki Koht met, Pwuhk Sarawi mahsanih, ehu rahn I pahn namenemki kowe de ngehi rehn Koht. Can you say that you are a Christian? Can you honestly say, oh koasoia, yes, I'm a Christian? Me mourieng Koht, I wia souleng men. I solahr wia tohn sampah. I sohte wehwehki ihs me kawehwehdi Christian en souleng ni Pohnpei, ahpw uhdahn it's appropriate. Kitail solahr wia kisehn sampah, nda, sou nanleng, souleng. Eh? When you come to Christ, you become souleng. Ke solahr wia tohn sampah, a ke wia souleng men, ke wia tohn nanleng. Eh? Kitail sohte pahn momourki sampah, a kitail pahn momourki dahme nanleng pahn kaweidkihong kitail, iei Sises Krais. A I pilkumwailda sang nin sampah, eri kaidehn kumwail kisehn sampah. Iei kahrepen sampah e kin kailongkin kumwail. Mwail rong dahme e nda, iei kahrepen sampah e kin kailongkin kumwail, pwehki kumwail wialahr kisehn tohn nanleng. Kitail sohte wia kisehn sampah, ahpw tohn nanleng. 20 mahsanih, kumwail tamataman dahme I ndaiong kumwail. Rong mwahu, dahme uhdahn ire wet, kitail anahne wadek, wadek, oh kitail uhdahn wehwehki ire wet. Mehn tengala me kitail kak koasokoasoia ansou koaros. Dene sohte ladu men kin laudsang eh soumas. Ma irail kalokeieier, Sises me koasokoasoi met, ma irail kalokeieier, re pil pahn kalokei kumwail. Sises koasoia, ma irail pahn kalokeie, nei kan, riei kan, kumwail en wehwehki me sampah pahn pil kalokei kitail, kalokei kumwail. E wia kisehn mouren souleng, kitail pahn lelohng nan kalokolok. Good things are coming. Ma irail kapwaiada, de kapwaiadahr ei padahk kan, re pil pahn kapwaiada amwail padahk kan. E kohdo ni mwomwen peidek ieu met. Dene ma kitail pahn kaweid tohn sampah, re pahn alehda atail padahk, de re kakete alehda de soh. Ihme kahrehda e kohdo ni mwomwen peidek ieu met. Ma irail kapwaiadahr ei padahk kan, re pil pahn kapwaiada amwail padahk kan. Me tohto me uhwong Krais. A pil miehte tohn sampah me kapwaiada kupwuren Krais, en Krais ah padahk. Pil pahn duwehte kitail. Kitail pahn lelohng soangen aramas kei me kitail pahn nannantihong padahkihong irail ahpw re sohte men rong. E sohte men kapwaiada. Pwehki soangen madamadau kei kin pwarada. Ah, kowe, kowe en padahkihong ie, ihs kowe? Kowe me I kilang, lahpen pirap kowe, ke pahn kak kohdo padahkihong ie, de soahng kei pahn pwarada. Ahpw I men kadehdehng kitail rahnwet ma Krais padahkihong tohn sampah me mwahu kan irail karonge ih, kitail ahneki popohl pwehki ni ansou me kitail pahn padahkihong irail, re pahn alehda. Kaidehn pwehki kitail, a pwehki Krais. Eh? Kaidehn pwehki atail koahiek, a pwehki Krais. Kaidehn pwehki atail pwunglahr mwohn Koht, a pwehki Krais. Me aramas de sampah pahn kak karonge de rong de kapwaiada atail padahk ong irail. Iretikitik 21 mahsanih, re pahn wiahiong kumwail mepwukat koaros pwehki nei kumwail. Eh? Re pahn kalokei kumwail pwehki kumwail wia kisehn peneinei en Krais. Eri I men pil pwurehng katamankihong kitail souleng me kitail pahn lelohng nan kasongosong. E wia kisehn mouren souleng. E sohte tohrohrsang. E wia kisehn mouren souleng. Re pahn wiahiong kumwail mepwukat koaros pwehki kitail wia nein ihs? Nein Krais, nein Sises, sapwellimen Koht, ieias. Pwe re sohte ese ih me ketin kadariehdo. Sampah wet, leledo rahnwet, mihmiehte lapalahn peikasal me koasokoasoia Sises kaidehn sapwellimen Koht. Me tohto koasokoasoiahte me Sises kaidehn sapwellimen Koht. A kitail rahnwet souleng kan koaros wehwehki me iei ih me Koht ketin kadarodo pwehn kamourkitailla pwe kitail en kak wiahla sapwellime pilipil kesempwal kei. Rom irelaud 8 iretikitik 36 mahsanih, nin duwen me Pwuhk Sarawi mahsanih, Maing, se kin mihmi nan apwal en mehla rahn koaros pwehki komwi. Pohl koasoia met pwe kitail en wehwehki me e sohte wia ahl, e kaidehn kohla padahk eri soahng koaros uhdahn all good and, eh? E lelohng nan kalokolok, e lelohng nan kasongosong, e lelohng nan soangen irair kei me I pil kamehlele mwein Pohl pil kin ekei ansou, wow, where is God? Ahpw e koasoia met, Maing, se kin mihmi nan apwal en mehla rahn koaros, kaidehn rahnet, lakapw, wow, I'm over the cloud, de I mi wasahkis me sohte kasongosong. Ahpw rahn koaros, pwehkida, pwehki Krais, pwehki komwi, referring to Christ, se kin rasehng sihpw me pekederlahng kamakamala. Rahn koaros kitail pahn kasik me mie kasongosong pahn lelohng kitail, de kahpwal pahn lelohng kitail. Deselonaika irelaud 3 iretikitik 4 mahsanih, pwe ni aht mihmihte rehmwail, se padahkihong kumwail mwohn eh saikinte wiawihong, wiawi me kitail pahn lelohng kamakam, oh kumwail pil dehdehki me iei me pweidahr. Pohl nsenohki en padahkihong souleng kapw kan koaros mwohn kasongosong ah lelohng irail me kumwail pahn kasik kamakam, kumwail pahn kasik kalokolok pahn lelohng kumwail. E sohte ekihsang souleng kapw kan, ahpw e padahkihong irail nin tapio me kumwail pahn lelohng nan kamakam. Kitail mihier imwin sampah. Kumwail sohte wehwehki me imwin sampah, kahpwal laud pahn lalaudla. E sohte pahn wia tikitikla. Mendahte soangen message de soangen kalohk kan me, oh, there is peace nan sampah de soahng kan. Kasongosong pahn lalaudla, kahpwal pahn lalaudla, nsensuwed pahn lalaudla, pwehki kitail wia sapwellimen Koht kei. A ma Sises lelohng nan kasongosong, Sehdan sohte pahn uhdisang, ah pahn kawekawei kitail, de men kemehla kitail, de men wia mehkot pwe kitail en pwuralahng mouren mahso. Timoty keriau, irelaud 3, iretikitik 12 mahsanih, aramas koaros me kin ahneki mour mwahu ni arail pahn miniminiong Krais, re pahn ale kamakam. Pahn kapwureiong. Aramas koaros me men ahneki mour mwahu ni arail miniminiong Krais Sises, re pahn ale kamakam. Kaidehn ngehi me koasoia met. Pohl koasoiaiong Timoty me ni ansou me kitail pahn miniminiong Krais, kitail pahn kasik me kamakam pahn lelohng kitail. Pahn pak depe kitail kilang riatail kan tang, tang, uhdahn tang, pwehki kamakam lelohng irail, re solahr kak, solahr kak ong kamakam, re solahr mihmet. Pahn pak ehu I kilang nan ihmw wet, uhdahn diren aramas. Where are they? Pwehki kitail soandiong pein atail kehl, de pein atail kak, de pein atail koahiek, ahpw kitail sohte kilangalahng popohl en Krais me sewesei kitail nan soangen ansou pwukat. Ia pahn duwen kowe de komwi oh ngehi? Ma pil sohte aramas sampah wet, I pahn kamehlelehiong kumwail me Sehdan pahn kaloke ma kitail pil kelehpw, pwehki kitail wia kisehn Krais. A Sehdan sohte men kitail en wiahla sapwellimen Krais. De ia pahn duwen ma ke kelehpwla wasa kis, kasongosong lelohng uhk, dahme ke pahn wia? Ke pahn nda, oh, Koht sohte mih me, I pahn doula wia dahme I pahn wia. De I pahn doudoula oh kapwaiada kupwuren Koht. Rahn sarawi kitail rongosang atail pastor, serihn Israel me silimeno me lekdekla nan kisiniei. Kaidehn kisin kasongosong kis me, pwe ese me ni ansou me re uhda mwohn nanmwarkio, nanmwarkio nda, kumwail saunda kisiniei, kalaudehla kisiniei. Nan story en Sadrak, Misak, Apednego, e koasoia me irail me kohskihda irail de serihn Sadrak, Misak, Apednego, irail mwasengkihla kisinieio. Uwen kehl en kisiniei me mie. A dahme re nda? Ma Koht, de aht Koht sohte pahn doareikitla, se sohte pahn dairukdihsang sansal takai me mie. Dahme kitail pahn wia? I kin kelehpwla. Ansou me mie diren souleng I kin rongosang, oh, pastor de sohte me kilkilang ie, mwahu, I kak wia pein nsenei. But that's when you need the popohl en Koht en sewese uhk pwe ken kak nda, no way. Mehnda ma I lelohng nan kasongosong me keieu laud, popohl en Koht mih rei, de Krais mih rei, I sohte pahn wiahda mehkot me pahn kauwehla kupwuren Koht ong ie. Kesiluh, e koasoia kumwail koapworopwor. Kitail en koapworopworki ih. Koapworopworki ihs? Krais Sises. Krais Sises. Kitail en koapworopworki Krais Sises. Pwehki ih me atail popohl. Sohte emen likin ih. Rongamwahu en Sohn irelaud 4, iretikitik 1 mahsanih, eri Sises ketin mahsanihong irail, kumwail dehr nsensuwed oh pahtou. Kumwail pwoson Koht, oh pil pwoson ie. Dahme Sises kak koasoiahki me ren pwoson Koht oh pil mwomwen katohrehpeseng ih oh Koht? Pwe me tohto nan sampah, ih mwomwatail, ih mwomwatail kan men. Kitail men kamehlele me mie Koht, ahpw kitail sohte kamehlele me Sises iei sapwellimen Koht. Oh, ke kamehlele Koht? Eng, I kamehlele me mie Koht. A ke kamehlele Krais? A ihs men? Kitail sohte kak katohrehpeseng Koht sang Sises. Eri Sises wia koasoiwet pwehki e ese me ekei medemedewe me re ese Koht, de re wehwehki me mie Koht, ahpw re sohte kin koapworopworki Krais. Kumwail pwoson ie oh pil koapworopworki ie. Kitail anahne koapworopworki Koht de Sises ansou koaros. Korint keriau, irelaud 1, iretikitik 3 mahsanih, kitail kapinga kalahngan en Koht, Semen atail Kaun Sises Krais. Ih Sematail me kalahngan, oh Koht me pwarer en kainsenamwahu koaros. Ia wasa kitail pahn diar kainsenamwahu, de insenamwahu, de popohl? Rehn Koht. Ihs me Sises? Ih me Koht. Amen? Amen. Sises, iei ih me popohl, iei ih me pwarer en kainsenamwahu koaros me kitail pahn kak diar reh. Ke men ahneki popohl? Kohdo rehn Krais. Ke men ahneki insenamwahu? Kohdo rehn Krais. Pwe ih me pahn kihong uhk insenamwahu pohnangin kahpwal kan koaros, kamakam kan koaros, kalokolok kan koaros. Korint keriau, irelaud 13, iretikitik 11 mahsanih, eri riei ko, ei rahnmwahu ong kumwail, kumwail pereperen oh nantiong en unsekla oh teila mehlel. I kin wadek soangen ire pwukat uhdahn e kin kiehdi, pwehki dah? Pwehki no matter how much I read, how much I pray, how much I seek God, e sohte itar. Kumwail pereperen oh nantiong en unsekla oh teila mehlel. Ansou koaros I kin kapatahieng me teila wehwehki uhdahn teila, a pil kihong mehlel pil patehng. Wehwehki en uhdahn sikilasang dahme kitail kin kasik. E sohte uhdi wasa kis me kitail nda, oh, I lel level ieu me I mwahuwar. Me duwehte college, oh, I alehdier PhD, a I mwahuwar pwe I master ila soahng koaros. Pwuhk Sarawi de ehuiong Koht de popohl en Koht e uhdahn sikila mehlel. E sohte lel soangen irair ieu me nda, oh, ih wasa me ididien popohl en Koht, e solahr kak kapwalih ie. E uhdahn sikila mehlel sang dahme kitail kasikasik nan rahn akan koaros. Pohl rahnmwahwih souleng kan oh kangoangeik irail pwe ren kak pereperen oh nantiong en unsekla oh teila mehlel. Mwalese, ni ansou me Pwuhk Sarawi kin kasalehiong kitail kumwail en unsekla, re wehwehki me kitail sohte kak unsekla nan mour wet. Eri me kahrehda kangoang wet kin wiawi pwe kitail en wehwehki me kitail saik unsekla, atail nanti en lella wasa me kitail pahn lella ie. When we get to God, that's when we're perfect. A kitail sohte pahn unsekla pohn sampah wet. Eri kangoang wet en kak kangoangeik kitail pwe kitail en dehr mihla wasa kis nan dake ieu oh nda, okay, I mwahuwar, I kakehr wiewia dahme I pahn wia, pwe I pahn kohla nanleng. But God, Sises, kangoangeik kitail, kitail en doudoula, kalakalaudehla, teila mehlel nan dahme kitail wehwehki. Ih me I koasoiahki kan, uhdahn I kin sarohkihdi soangen ire pwukat pwehki I don't care how much I've read the Bible, it is not enough. God is saying, no, it's not enough. You need to grow. Anahne en laudla, anahne en wehwehkihla popohl wet, me inenen siksang mehlel dahme kitail kin kasik nan ehuehu rahn. Kumwail en kin soangen lamalam teieu oh kupwur teieu. Pahn pak depe nsensuwed pahn ahi peneinei de nei seri kan de soahng kan me wiawi. But we need to strive to work together. Kitail en doadoahkpene, kitail en ehupene. E wia soahng ieu apwal pwehki ngehi, I wiksang kumwail. Dahme I perenki, pahn kakete pil kumwail kailongki, kumwail sohte perenki. Dahme I kin mwahuki, kumwail sohte pil perenki. It's really hard. How can I work with somebody who's different from me? A Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en nantihong pwe kitail en lamalam teieu oh kupwur teieu. Ia mwomwen atail pahn wia? Pwehki popohl en Koht me pahn kahrehiong kitail en kak ehupene. Kumwail popohl, oh Koht en limpoak en popohl pahn kin ketin ieiang kumwail. Ni ansou me kitail pahn wehwehki duwen popohl en Koht, ih me kahrehda kitail pahn kak kilangalahng irail kan me wiksang mehlel ngehi oh pahn nda, okay, I kak ehuiong komwi, I kak ehuiong uhk. Kitail pahn kak wiahda doadoahk wet pwehki kaidehn ahi popohl, a en Koht popohl me kahrehda I kak wia dahme I kak wiahda. Kapahieu, Krais kaluwehdier sampah. Eh? Sehse kumwail, ahpw ni ansou me I wadek met I men koasoia, hallelujah! Pwehki Sises Krais kaluwehdier sampah, I sohte anahne en medemedewe ia mwomwen ahi pahn kaluwehdi sampah pwehki e wiahdahr doadoahk wet, nekier. I live because Krais kaluwehdier sampah. Kaidehn ngehi me wiahda, ahpw Sises me wiahdahr doadoahko. E nekier. Ni ansou me Sises langdahng nin lohpwuo, ni ansou me e nda, it is finished, wehwehki soahng koaros nekier. Atail komour nekier. Atail way to heaven nekier. Atail doadoahk nekier. Koht wiadahr, ihte me kitail anahne wia, I accept you, Christ, and use me in the way that you think is right. Kaidehn, oh, doadoahngkin ie ni me ngehi me pahn, soh, Koht me pahn koasoanehiong ie dahme en wia. Ahpw kaidehn ngehi en koasoanehiong Koht dahme I en wia. It is finished. Ih me kahrehda popohl en Koht me kohdohng kitail, kitail nsenamwahuki pwe koasoia, I kaluwehdier sampah. Sohte mehkot nan sampah pahn kak kaluwehdi kitail, pwehki kitail mihlahr rehn Krais. Rom irelaud 8 iretikitik 37 mahsanih, soh, pwe ni soahng pwukat koaros kitail powehdier unsek, sang ni manaman en ih me ketin loalloalei kitailehr. Pwuhk Sarawi mahsanih pwe iet duwen Koht ketin kupwure sampah, me e ketikihda sapwellime Iehros pwe koaros me pwosonla ih en dehr ahneki, en dehr salongala, ahpw ahneki mour soutuk. Wow, wow, wow. Thank you, Jesus. Pwehki ni ansou me I ale Krais, I ahnekier powehdi, oh powehdier sampah koaros. Rongamwahu en John irelaud 1, keieun John irelaud, kaidehn Rongamwahu en John, keieun John irelaud 4, iretikitik 4 mahsanih, ahpw sapwellimen Koht kumwail. Ahpw sapwellimen Koht kumwail. I am a children of God. Ngehi, I wia sapwellimen Koht pilipil kesempwal men. Sapwellimen Koht ngehi. Sapwellimen Koht kumwail. Ia uwen kansenamwahu? Pohl koasoia, de John koasoia, sapwellimen Koht kumwail. Oh, thank you. Kalahngan en komwi Sises, pwehki ke wia ahi Pahpa. Nei kompoang ko. Nei kompoang ko, kumwail kaluwehdier soukohp likamw akan, pwehki Ngehno me ketiket loalamwail, me manaman sang ngehno me mi loalen irail kan me mi nin sampah. Amen. Mwail kilang pwe mie soangen ngehn kei me mie, me kohkohseli, me mihmi rehn aramas. A ma kitail wia sapwellimen Koht kei, Ngehnen Koht me mi loalatail e lapasang ngehn suwed kan koaros me mi nan sampah wet. Oh, hallelujah! Ih me kahrehda kitail kak kaus ngehn suwed kan, pwehki Ngehn me mi loalatail, kaidehn pwehki ngenatail, de atail kehl, de atail koahiek. Ahpw Ngehnen Koht me mi rehtail kak peiang oh kak kaluwehdi ngehn suwed kan koaros nan sampah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. First John, de, iretikitik Keieun John, irelaud limau, iretikitik pahieu mahsanih, pwe sapwellimen Koht akan koaros kin kaluwehdi sampah. Koht kihong kitail manaman ieu me inenen lap mehlel, pwe sapwellimen Koht akan koaros kin kaluwehdi sampah. Control room, I lost you. First John, keieun John, kisinlikou John, irelaud limau, iretikitik pahieu mahsanih, pwe sapwellimen Koht akan koaros, ma ke ese me ke wia sapwellimen Koht men, ke kaluwehdier sampah. Sapwellimen Koht kan koaros kin kak kaluwehdi sampah. Oh, sohte lipilipil soangen kasongosong, soangen apwal, soangen kamakam, soangen lokolok me kitail mi loale, kitail kak kaluwehdi. Pwehki Sises me kasalehng kitail mwomwen atail pahn kaluwehdi. Kitail en mourieng ih, kitail en kalaudehla atail wehwehki loal en popohl en Koht ong kitail. Kitail kin powehkihdi atail pwoson. Mie amwail pwoson? Mie omw pwoson? Ihte me kitail anahne, kitail en pwoson Sises, a kitail ahpw pahn kak kaluwehdi sampah. Pwoson. Do you have faith? Sises koasoia, ma ke pil ahneki sin pwoson me wehte wahn kadiring de mustard seed, nan tikitik mehlel, eh? You can move mountains. Me sohte wehwehki pahn kohla oh nda, eh, dolen sekes kohla palieso. Kaidehn men mwadong ieu met. But you can move mountains, de kahpwal, de kasongosong, de lokolok kan, ke kak peiang oh ke kak kaluwehdi. Pwehki pwoson me Koht ketikihong uhk. Eri pwehn kaimwisekla iren sawas ong menseng wet, kitail ehuiong Krais pwe kitail en ahneki popohl. Kitail ehuiong Krais pwe kitail en ahneki popohl. Tamataman, I sohte kak pein wiewia insenei, a I men en ese me, oh, pahn mie popohl rehi. We must, kitail anahne en ehuiong Krais pwe kitail en kak ahneki popohl. Kolose irelaud siluh, iretikitik 15 mahsanih, popohl en Krais en kin kakaun nan mohngiongimwail kan. Popohl en Krais en kin kakaun nan mohngiongimwail kan. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo pwain iehdasangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwier sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahiong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwier. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie. Kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik ni alem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.